Thie no mire küba süce sürü ngo. Mu department kütreko sürü küve thowe sü mire no kansi pümpüe no mire küba sükuri ngo no. Künüpü müza mu mülü küsüko küve thowe sü mire küba ko hi ngo no ukori müza. Sisiri akulüve. Esa, tsüzie no youth department chi cho hi youth fellowship za kümüshe do de na no hiche hi lünyi küto vuri posun sa küva de asü office bearers de hi u term püva no müre de zomo thüma. Thi küve u kühulü u representative küta sü no, so kütü küsü officially nominate thi küsü so pü no search committee küvo no pe no sülü so pü no dio post pü yo veda si küthi wüsü tsü küva thiva mo, hilü hi pe vo de che vo küta tülü ko u youth fellowship hi pümpü no office bearers pü de ko hi u maturity vere no müre küva sürü ngo. Mu u kühü zho zo de pe thir zo no ta nyoko zi küza sü yo. Süsa cho kütre de asü uko area thiva. Veri Chakhesang Baptist Church Council se no kan pü chi tro le no area de thava mo uko hi area sü müre no u ne no mütü ko thu no theza ko chi we kümüshe sü do. Chokri Area Baptist Church Council Search Committee Report. Council-e pele keshü mhedi Search Committee tsüphrüko January 6, 2026 nye Thipüzu Baptist Church nu kehudi Chokri Area Baptist Youth Fellowship Office Bearers tenure 2026 to 2027 ketsola tsüphrü keta keleko. Mu hi ode ha sü 38 session la no keta sü de mu tsü hi keta ke ye no tiche kena la. Süce sü keta sü ho. New office bearers. Chairman, Mr. Lejoy Resü. Advisors, se no thüza hi ko mütho pare ho. Mo tsü hi, se no thüza hi ko mütho pare ho. Mo tsü hi, kütre mi mülü sü pa mo de mo, uko zho che bi de ha sü, ma kütre mi mülü sü no upo thi sala küto sürü mo da no, puya mülü de na no hiche hi, kücho thi tsü tülü vo küta si do. Hiche kütho le si pü, chi sü se no kücho thi pü sü. E uma, chü küsü ko zü. Hiche khuri ra da. Se no, kütho le si phi sü va. Kücho thi pü zü ti chi do. Chairman, Zaveta Tinyi, Vice Chairman, Aveto Resü, General Secretary, Shoko He, Zerha, nyoko za tsü hiche khuri de, Assistant General Secretary, Miss Vekrule Tetseo, uza tsü ti mo tam che, Finance Secretary, Metseve Chüzho, Treasurer, Dupale Tetseo, Music Secretaries, Posizo Nyekha, Vechukole Rhakho, Games and Sports Secretary, Mosazo Kezo, Mr. Ojo Kezo, Women Coordinator, Miss Techutale Tetseo, Publicity and Information Secretary, Lejoy Resü. Esa advisors, Nüzoto Resü, Müthashe Choto. Hiche kütho le si ve pisi do. Philippi ko chapter 1, verse 27 le. Philippians chapter 1, verse 27. Nye kelhü jobu, Khrista delekevi uze kevajüti lhuzule. Sidi abu vor nyeko ngushiri, mori veno, kühü jorle le siri, mha koho pü le siri, mha thoma thi le siri, künüpü dzü küve hi pü süsü. U area no council nü nyoko mülü küsü bie sü, künüpü za le küve tho we sü, müremve sü de. Sesü u area pümpü no department hi pemve küsü le council post ri sülü künüpü za thi müle, se mha kücho kücho thi pü küdo sü müri ve künüpü cho nyoko tsüde. Uko müte küzü külü rhe no Apo kücho thi püsü uko tsüsü lo müse, küzü külü lo me. Mamütüko, Timothy küsü, kümüsa tho kürtü tho hakobo Jehovah. Nka chumo kümüjo kola müza küdüsü poyo. No hako thi püsü chizülü küsü. Apo no mülü ishe küda hilan kümüza poyo ve. Zoba ho süri hako küzüsü. Area pücheno kühu küriko küzü kütho thoküba hilehi. Tha Chokri Area Baptist Youth Fellowship hi pümpü lavo kütola no. Tha hiche hi office bearers ko term vori küzü 26 to 27 kütso hila no. Uko küdavüsü hiche mphel vori de. Tha uko kühü kambe sove. No jo ha ko tsüsü de. Mhashe male küve ka ko tsü, kümür kümüce ko tsü, se ko no Nyepo Jehovah nchile küvori, mhashe male kümür kümüce kükü kürtü süngo no, Nyepo Jehovah küve thobese, tha area hi pümpü no, fellowship pümpü no, nza thi mülesi kütola, no jo ko tsüsü de, küzü mürü vo küto, mha kütresi vo küto, mha rüsü vo küto, ministry kütre püta vo küto, suko sümüte no ko chotha no, uko no Nyepo le kha ngan tsü küsü le, kuhu püpüri zü kümüron ve, tha we reri zü kümüza ve, tha kansiri zü kümüza ve siyeno, nza thi mülesi kütola, no choka zü uko tsüsü, uko chuye siyeko mono, term hilehi, küzü mürü vole, küvole, küchü bu yose, küzü külü rhe, küzü lü, siyem hako ho pülü siri, ukha vüsün zü no, nla no mha thi mücho mücho se, sole nza bo zale thi kütola, choka sü. Tha hiche hi member hiche vo thaküva ko mütüko zü mütüko chimüko sü nthücho vo ko zü no uko va no ye thole mha thi mücho müjo vo de se ha ko müte. Küzü külü rhe, mha hiko Jisu zale tücho shu zü awe. Amen. Idina nüzünü koshia da müce, kütena muri, kümünu püthono, utü küve thotü pülü, thüma, acheri mhashevü, acheri vevü, poshevü, tashevü, gidi bu kabüs, tro küsapü lirino ukutado küzübi, kühopüsüri unü sano kürüsüde, sili püsü mütüko mütsosio. Kümünu püpono jopüsü mütüko tsü, mu Chokri Area Baptist Youth vono, Youth Fellowship vono, rhükümücho thi, küveo thili, müzaho. Mai, hiche hi, masa chino, kuko, sa tsü, 2026 ko 27 kütso, kuche sa limit, sü püro küsü, anyway, küveo thile, sikidi, 5 years kapüsü, kuko sü, kuko president, zakata, siwe. Utühi kino khamota rive we, siri, hiche tha no süsü, o council, bahori, hako po no tso tülihi, pesü no süsü, hako müsü küsü pi no o council müza küche, süsüri, pü no posü yo. Pati vo dori, o council, mo o kuhuko, kükre hi kücho support lo sa kümüsa phathi ho si küche la no, phathi vo küdo lü ri süsü o council ri o chotha sü mo kuhu kori, o var tra no süsü kücho thi va je si küche sü pü no süsü choyo mo bahori, tso term lü pü no vo süsü o kupo no tro kre no, kuhu kü kola pütha she mo, pü team kori kümüsa ri posü yo we. Püko mha küve thisü no süsü o mhuzü cho, rüta thi vori kücü kori, ha pemve sü no süsü o Chokrimi youth, pe vori kücü pi no süsü hakori, so tüle hako müsü küsü pi no hako küve tho pü süsü o Chokrimi youth bo council ko sü no süsü mhathi vo weshi küche sü pü no süsü pü ta ne o che süsü pü no süsü posü yo ho müza. Searching committee lo mere pe süko, noko kümüza sü posü yo, sa, general ke sa lo, office bearers ko lo tako. Küveo thi no sü, mere sa la sü de, thi mi di, ka no kümüza sü yo. Sa ala program, ke de sa to che. Closing display, Khulazu Bawe Baptist Church, ko bu di sü da, sa to le, praise and worship team ko. Yo ne ko ba la ma to so, ko di sü le do. When dark shadows fall around me, when the day turns into night, I am safe within His keeping, for He draws me to His side, ever faithful through the fury, through Utüküve hi püsü no hako tsüsü, hako bono, chi hi u künüpü jo poti küsü kona, u künüpü ri müza, küsü sü poso wi. Süsa uko CABYF 37 session tu yole hi, u künüpü no kotri se no, hako trole, te jongo küsü ko hina, kütüzü, mo za puza le, sü püsü no, u künüpü, Jesu Krista, urha ki yo, sü küsü, sü ti yo. Chokri Area Youth Fellowship, va, Samarin tutha, sü, te tsenyi kana, mechin tutha, zü küto yole hi püvo, haki hu, ba shiri Khulazu Bawe, hi metso küsü che. Hako hi lü wüse no, u ve di küzü, mu shiri u lü mi shi küzü, pü zü küsü. Ale u lü ti küthe pu küsü o süsü. Ha Chokrimi u sa thaküba, ke hu ke ri ko. Mu Chokrimi tresar li hi de u sa thaküba. Office bearers mi ko u sa thaküba. Mu sü chü sü nhü, u kümünüpü, u zü ba küzü. Süsü lü no, u lü küthe hi, pü se no. U künüpü che, mu tha vo küba tü che. Ve mo sheri hi zü küdo sü püse no u kühu mo chi vo küva ko mi tüche. Mi se küzü sü sheri ti o ve. Ale hako chela cho hi thathi ma kükro le. Bimbi mo, mo ma kükro thathi küzü na. Epi meje no ke cho le hi sheri hako var trava zo de. Ti küzü sü sheri püse no. Tha ke mi le tie no vo küva ko mi tüche sheri. Pos mo cho küzü sü sheri ti yo. Mu u tresar limi, chi vo küba ko che pon sa küba. Tha u tresa küve, u reli küve, püse u künüpü jo poti küva ko hi. Khava ye no hi che cheri ve, u nü ve se no. Jo po ke ti le küzü ke tri, ke khoyo no. U künüpü jo poti vo, pu ke de vo küzü hi to ke mo. To küsü, sü ti mo, sü küzü püse no. Mi tü ko che choyo, cheyo. Mu ri ve sü ro mi nü, u ma to ma ti thi thu ta no. Te te ni kana, michin tutha. Solo sü 38 session to le vo, Khulazu Bawe Baptist Church le no, u künüpü me doli ze ve sü ro sü ro vo küsü de, ti küzü sü püse no. Ji tresar limi, mo u Chokri tresar limi ko mi tüche sheri, vo küzü sü ti o ve. Matthew chapter 5 verse 14 lü pu küzü. Nye ko e kijü kiziu zo, kijü tugi küba na diu, mi pungu mu ta le lo. U künüpü zü, pu ke ve hi po no ko van ve de. Ku küi fü ha hi po no ko cha thao ti. U künüpü zü, ketho zü, Bible hi po ko cha thao ti no. Tresa küve ti, rülü küve ti, sü pie no. Ke ho sheri, ke ho pura tao sheri. Ve sü ro sü ro va no vo, ke sü la küzü sü ti de mo. CABYF hi po no. Küveo ti, ke jo ke po ti de. Amen.